Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi asra bi abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad wa Nuhin wa Ibrahim wa Musa wa Isa wa ma bainahum minan nabiyyin wal mursalin. Wa salawatullah alaihim ajma'in, amma ba'd. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qauli. Sininna silessureng sellekeng engkae hadir, ri munri puraku mappoji ri Puang Allah Ta'ala, nennia massalawa ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Pertama-tama mappakalebbika lokko temalebbita Bapak Camat Pancarijang, juga Bapak Kepala Kelurahan Lalebbata yang sempat hadir, begitupun kepada kedua ketua Muslimat Majelis Taklim NU Kabupaten Sidenreng Rappang, dan seluruh ibu-ibu, bapak-bapak yang sempat hadir di dalam acara yang kita laksanakan pada siang hari ini. Sininna silessureng sellekeng engkae hadir, engka eppa uleng napakalebbi Puang Allah Ta'ala. Nomoro siddi, iyanaritu Zulkaidah, kedua Zulhijjah, ketiga Muharram, dan keempat bulan ini Rajab. Iyewe napakalebbi Puang Allah Ta'ala. Pekko carana Puang Allah Ta'ala pakalebbii, iyanaritu ko makkamalaki okkoe, pahalanya sangat luar biasa dibandingkan bulan-bulan yang lain. Jadi eppa ulengnge riasengngi Ashhurul Hurum. Eppa uleng napakalebbi Puang Allah Ta'ala. Ya. Pada-pada niro denre alena Pak Camat nasampaikangngi bupati terpilih nasuroki kalau malam Jumat untuk perbanyak baca Quran, yasinan, dan sebagainya. Kenapa? Karena memang di dalam hadis ada lima, engka lima wenni dimuliakan oleh Allah. Kalau kita berdoa, insya Allah diijabah oleh Allah. Kelima wenni. Kega iyaro lima wenni, al-awwalu yaumul jum'ah, wenni Jumat. Iko wenni Jumat tu, masya Allah, alalauki barakka, aja tapalaba bawang iyaro wettu. Karena hari Jumat juga itu adalah hari yang dimuliakan oleh Allah di antara hari-hari yang ada. Wenni Jumat, masya Allah. Aja lalo nade tapigau okkoro amala maega. Aga naseng Puang Allah Ta'ala ri laleng hadis qudsi makkedai, "Tafarrag li ibadati amla' sadraka ghina wa asudda faqrak." Di Puang Allah Ta'ala rampe ri laleng hadis qudsi. Tafarrag li ibadati, penuhi kehidupanmu dengan ibadah. Pamegai ibadatta, pamegai ibadatta. Amla' sadraka ghina, iya ko tamegai ibadatta, mega ibadatta. Makkedai Puang Allah Ta'ala, amla' sadraka ghina, walekko asogireng. Ih, Puang Allah Ta'ala malekki asogireng. Syaratnya, permintaannya Allah cuma satu, penuhi kehidupanmu dengan ibadah, pamegai ibadatta. Wa asudda faqrak, naseng Puang Allah Ta'ala ri laleng hadis qudsi, di samping saya berikan kepadamu kekayaan, wa asudda faqrak, saya juga akan memenuhi kebutuhanmu. Jadi kebutuhatta napenuhi Puang Allah Ta'ala, syaratnya ciddi nillau Puang Allah Ta'ala. Penuhi kehidupan dengan ibadah. Pamegai ibadatta. Fa illam taf'al, iyatu ko de tapennoi kehidupanta sibawa ibadah, ya. De namelo mappangaji, ya, de namelo massikkiri, de namelo mangaji, de namelo salat duha, tidak tahajud, apalagi aga nasa. Iya, ko de nakkoro, fa illam taf'al, ko de nakkoro. Mala'tu sadraka sugalang, upancajiwi kehidupanmu penuh kesibukan. Tadi kia sibuk ke Puang Allah Ta'ala. Sibuk, aga nurusu, harta dia cari. Kehidupan dunia dia cari. Iyaro bawang sibuk. Walam asudda fakrak, makkeda Puang Allah Ta'ala, saya tidak akan mengurus kebutuhanmu. Iko ngurus. Nah. Jadi syaratna tu bawang, ko meloki eleng asogireng tu ke Puang Allah Ta'ala, penuhi kehidupan dengan ibadah. Pamegai ibadata ke Puang Allah Ta'ala. Jako de, Allah akan memberikan kita kesibukan dunia. Napa sibuk ya kau ni? Oh, itu pakai sibuk. Ya. Sini sila-sila ke hadis, saya kembali. Malam Jumat itu adalah malam di mana Allah mengijabah. Ko mellau doki okkoro, betul-betul berdoa, ya, diijabah oleh Allah. Makkeda toli makka-makka je ustaz. Ya, tapi de je samanna Puang Allah Ta'ala de natarima. Ya. Mellau doka ko wenni Juma, mangajika wenni Juma, de nakkasala Yasin, de nakkasala Suratul Kahfi, samanna Puang Allah Ta'ala. Asappa ki realita. Makkedai tu ko paccappurenna Suratul Kahfi. Faman kana yarju liqa'a rabbihi falya'mal amalan salihan wala yusrik bi ibadati rabbihi ahada. Niga tau melo mangolo ku Puang Allah Ta'ala. Falya'mal amalan saliha. Pamegaiwi amal salehta, pamega. Ko meloko manyameng matu siolo sibawa Puang Allah Ta'ala. Iya. Apa mega tau mitau siolo ko Puang Allah Ta'ala. Mega tau mitau. Iya. Ya, ko meloki manyameng siolo Puang Allah Ta'ala, falya'mal amalan saliha. Pamegaiwi, aga pamegai amal salehta. Tapi ada satu yang diminta oleh Tuhan. Engka siddi nillau Puang Allah Ta'ala. Aga ero nillau Puang Allah Ta'ala, wala yusrik bi ibadati rabbihi ahada. Aja lalo musyrik. Jangan musyrik bi ibadati rabbihi ahada. Ya. Nah, iya makkasolang kemusyrikan. Ya, musyrik. Ko musyrik itu, apapun doa yang kita minta tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyatu Nabitta ipameraja sita Puang Allah Ta'ala, tellu agaga yalengngi Nabitta tu, de na sempajang mi bawang, tennia sempajang bawang. Kulanna kita ina rampe di samping salat yalengngi Nabitta. Nasuruki pigau'i apa lagi? Nabi juga dikasih. Dua ayat terakhir dari surah Al-Baqarah. Natarima to Nabitta koro Yasin. De nakirengngi Puang Allah Ta'ala iyaro ayat terakhir. Kenapa? Karena itu sangat mulia. Apalagi yang ketiga, yalengngi Nabitta. Yang ketiga, yaitu pengampunan bagi hamba-hamba yang tidak musyrik. Jadi, sininna matu iyaro de'na musyrik, yaddampengeng maneng dosata ko Puang Allah Ta'ala, kecuali yang musyrik. Iyana musyrik ke parellu irisseng. Okkoni biasa tau mega tassala. Terutama wita iyaro silessuretta yang pigi haji, pigi umrah. Banyak dia tidak tinggalkan kemusyrikannya. Iyatu saba Nabitta melona ya. Mammeraja Nabitta, melo Isra Mi'raj Nabi Muhammad. Wettunna melo Isra Mi'raj Nabitta, aga igaukengngi Nabitta. Yang pertama, makkedai ku haddese'e, "Jaa Jibril, engkai Jibril." Faqala, makkedai Jibril, "Ya Muhammad, eh Muhammad, kum, akkeddekko." Iya wettu ero makkedai Nabitta, "Fakumtu," makkeddeka. Iya wettunna makkedde, aga napigau? Ya. Qala Jibrilu li Mikailu, makkedai Jibrilu napodangi Mikailu, "Bawa ini Nabi Muhammad ke Zamzam, kita belah dadanya." Melo ipaccingi, aga melo ipaccingi? Madosa mega macarepa gi Nabitta, na ipaccingi? Tidak. Yalekki contoh idi, makkeda ko meloki makkamala berhadapan dengan Allah, paccingi memang ni iyaro. Apa yang harus dibersihkan? Ya, iyaro na napawai alena tawalebbi tapaccama. Saling cela mencela. Ya. Saling, pinde'na iya weddingngi solangi witta uliangngi, aja lalena mapido, apa iya ko mella doa ko engka ko ri laleng atimu, de natarima Puang Allah Ta'ala doatta. Iya. Iya melo e ijama sitongeng-tongenna makanja, pekko carane pasiama tauwe, pasiama. Ipasiama. Ko engka de nasiama, de pasiama. Engka-engka Nabitta natudang-tudang siba sahabatna, tudang Nabitta siba sahabatna, makkada Nabitta, "Ala ukhbirukum bi afdalil amal?" Melo golo kodang amal yang paling afdal, melebihi daripada salat. Malebbi na sempajangnge, malebbi na passidekkae, malebbi na puasae, melo Nabitta napoda. Qalu, makkeda maneng sahaba'e, "Bala ya Rasulullah, iye, e suro Allah Ta'ala, kega iyaro malebbi na sempajangnge, malebbi na puasae, malebbi na passidekkae." Kale Nabitta, "Islah dzatal bain." Ko pasiama i tau sisala. Aja, tapi aja pasisala-sala itu, taniana patut, dosa itu. Apalagi ko makkeda ko yanu makko na de nakko, itu dosanya luar biasa. Iya. Luar biasa. Sininna silessureng sellekku ke hadir. Jaji lisu ka pemo pamangkana niga tau melo siolo ko Allah Ta'ala siba manyameng. Falya'mal amalan shalih, pamegai amalatta. Wala yusyrik bi ibadati rabbih, aja lalo mumusyrik. Iya musyrik e meloni bahas cedde musyrik. Iyaro musyrik e tabbagi duai musyrik. Engka yaseng musyrik akbar. Ya. Engka to musyrik yang ringan. Musyrik besar, yang besar. Musyrik. Pegana mappaddua. Kada iya ku iya anu mo anu ya. Kada iya ku papole dalle itu musyrik itu, musyrik itu. Jangan ke makkoro ko adatta natarima Puang Allah Ta'ala aga tilo. Ada juga musyrik asgar. Musyrik ringan. Yang mana itu musyrik ringan? Iyanaritu parellu tisseng musyrik ringan. Aga ji bahasa Indonesiana? Melo yacang. Ria. Oh, ria. Iya, itu ria. Itu ria musyrik itu. Musyrik ria. Musyrik asgar asalna kulanna agamata, kulanna fikih, musyrik asgar. Na iya tu makkae na melo yaca. Iya. Ya witero haji ya tappa naposting Ka'bah. Mafoto ke Ka'bah, lalu dia membelakangi Ka'bah. Itu Ka'bah harus kita berhadapan Ka'bah, tidak membelakangi. Guna baru dikirim ke Indonesia. Engka sira-sira tau, angkana aku. Itu kan ria. Kalau ria pasti masuk kategori daripada musyrik. Musyrik itu. Iyanana de natarima doatta. Jadi, kita jagai, tajagai bawanni, iye, weh. Asal de tamusyrik, de na, insya Allah natarima Puang Allah Ta'ala. Tinggalkan semua itu. Iya tu sahabat Nabitta, lebala dulu dadanya karena dia mau berhadapan dengan Allah. Makkotoro pemeng idi. Ko kepanggilan dah. Pak Nabitta tu yolli ko Puang Allah Ta'ala. Yolli, ipammeraja. Idi mega to idi yolli ke Puang Allah Ta'ala. Yolli maga, yolli lo umrah. Umrah itu panggilan ilahi. Haji panggilan ilahi. Jadi sebelum berangkat, tasalai maneng iye. Jangan sampai ada kemusyrikan. Itu harus diganti dengan hikmah dan iman. Apa Nabitta wettunna lai sesse arona, okko Jibrilu siba Mikailu tiloko samsange, ya ipatamai, aga ipatamangi hikmah, aga yaseng hikmah. Ya, itu parellu siasa hikmah, aja nissa bahasa hikmah. Hikmah adalah, yasengnge hikmah adalah, ya, pengetahuan tentang baik dan buruk. Ya, hikmah, pengetahuan tentang baik dan buruk dan diberikan oleh Allah kemampuan untuk melaksanakan itu. Apa engka tau, nisseng majai siba madeceng, tapi tidak ada kemampuan untuk melakukan. Mega, nissa makkada majako, ipakki tauwe, tapi de je nulle tatta itu, de nulle salera. Nah, ini hikmah yang diberikan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makkotoro idi kota melo, nolliki Puang Allah Ta'ala. Pergi haji, pergi umrah, ya, harus bawa hikmah. Ya, hikmah apa? Ada pengetahuan tentang baik dan buruk dan Allah memberikan kemampuan kita untuk melakukan itu. Apa mega tau, ya, dia boleh melakukan. Agapi, imanan, kepercayaan. Ya. Sininna silessureng ke hadir. Insya Allah, apa yang kita doakan diterima oleh Allah. Wenni Juma, najanci Puang Allah Ta'ala, inna layalin khamsan. Sesungguhnya ada lima malam itu, kalau kita berdoa, langsung diijabah oleh Allah. Al-awwalu yaumul jum'ah. Nomor siddi wenni Juma. Iya, programna tomalebbitta Bapak Bupati itu. Ya, kita akan laksanakan itu. Bagus itu. Namun de napodangngi parellu tu. Ijabah. Ya, apalagi kalau lena namapodangngi, kada ya, laksanakan itu. Bagus sekali. Apa koro wenni Juma, masya Allah. Apalagi kalau bulan Rajab lagi. Berlipat ganda pahala. Di samping kelebihan malam Jumat, juga kelebihan bulan Rajab. Sininna silessureng ke hadir. Yang kedua, malam yang dimuliakan oleh Allah, Lailat Yaum Adha, ya. Wenni Idul Adha, Idul Adha. Walaila Idul Fitri, wenni Idul Fitri. Tiga. Walaila Rajab. Walaila, ya, 1 Rajab, wenni. Bisa lihat ini, ya. Waktu kita 1 Rajab itu ada zikir. Itulah zikir. Semua yang berdoa diterima oleh Allah kecuali yang musyrik tidak diterima oleh Allah. Agapi nisfu Sa'ban. Yaum Laila nisfu Sa'ban. Wenni nisfu Sa'ban. Jaji lima iya. Jadi silessureng ke hadir. Jaji lisuka paimeng makkada iyako bulan Rajab, iya. Kemuliaannya itu luar biasa. Iya. Parellu ipamegai ibadah. Fa idza faragta fansab. Naseng Puang Allah Ta'ala ku lalenna surah Alam Nasyrah. Fa idza faragta fansab. Iyako pura sisiddi mupigau, sappasi ko aga si madipigau deceng. Karena memang kita ini hidup untuk ibadah. Itu. Ya tidak, tuo untuk ibadah. Ya. Ya, ko engka tuo untuk makan, itu sama binatang. Nah, pada tu, kan binatang itu hidup untuk kita hidup. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Idi tu naciptakan Puang Allah Ta'ala sama jin itu tujuannya apa? Untuk beribadah kepada Allah, menyembah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orang pecek de iwi, ulengnge, uleng Rajab. Apa kemuliaannya? Kemuliaannya sangat banyak. Engka siddi sahabat. Iyaro sahabat e yasengngi Sauban. Jokka sibawa Nabitta. Jokka. Wettunna tu Nabitta, sijokka Nabitta. Nadapi siddi onrong, leppangngi Nabitta koro mellau doang. Ya. Terri Nabitta mellau doang koro onrong. Ya. Ya, purana mellau doang Nabitta koro, soro Nabitta maju cedde iyaro Sauban asenna iyaro. Saddena Nabitta makkeda, "Ya Rasulullah, surona Puang Allah Ta'ala, ma yubkika, magi taterri mellau doang?" Makkeda, "Iye yonri kubburu, icallai tau koro yawa." Nabitta podangngi Sauban. Ya Sauban, wallahi, demi Allah, andai kata orang ini di waktu hidup, dia pernah puasa yauman min Rajab, sessomo uleng Rajab napuasa, lalu malamnya dia beribadah, niscaya Allah tidak akan menyiksa di dalam kuburnya. Masya Allah. Itu kelebihannya, Bela. Jadi, Ibu, kemana puasa tu, Bu, toh? Masya Allah. Ya, ko kadega puasa, nah puasa. Puasa. Iya. Ini penyelamat. Kelebihan daripada bulan Rajab. Iya. Kelebihan bulan Rajab. Puasa. Jangankan satu, kalau bisa lebih. Apa iya Nabitta ya, masya Allah. Paling banyak puasanya Nabi Muhammad selain daripada puasa Ramadan adalah Ashhurul Hurum, di bulan-bulan haram. Koro mega puasana Nabi. Jadi pamegai tu, apa? Kenapa? Karena memang dimuliakan, pahala dilipatgandakan. Bahkan engka siddi makkunrai. Iyaro makkunrai ya okko Baitul Muqaddas monro. Baitul Maqdis. Iyaro makkunraie napakalebbi ladde uleng Rajja. Napakalebbi. Pekko carana napakalebbi uleng Rajja ero makkunraie? Iyako uleng Rajjai engka wajujunna khusus, wajuju khusus. Pada idi e makkeda, baju hitam, jilbab putih. Ya, kita begitu kan? Nah, itu baju khusus. Ya, baju khusus. Iya makkotoni iya makkunrai. Iya ko tamai uleng Rajja, nala wajuju khususna. Napake untuk pakalebbi uleng Rajja. Pekko carana pakalebbi uleng Rajja, iyanaritu de natinro ko wenniwi ko de nabacai surah Al-Ikhlas akka 11. Isseng moro Al-Ikhlas. Iyaro, de natinro ko de nabaca iya. Iyamiro bawang napakalebbi, iya ko melo matinro nabaca iya. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Akka 11. Iya natama, nala si wajue, selalu baca. Iya ko lettu'i mittama uleng Sa'ban, naleggani ro wajunna, napatolai. Iya makkunrai. Makkoro makkaru, gangkanna wettunna macoa-coa na tuli malasa-lasa ni makkunraie. Nollini anakna, nolli anakna. Anak, engka agaga melo upasang. Namo idi ko macoa-coa toni, olli toni anakta. Ya, engka aga-aga melo ipalettukeng. Ya. Aga napau iyaro tau makkunrai makkeda e nak, mate kammaka bajae sangadi. Ya ko mateka baja sangadi. Engka parillauku kiko nak, nakada aga indo tillau. Mappikkir nakada aga je nillau indo iya ko mate. Makkada iyaro willau iya lalo wajukku e, upake pakalebbi uleng Rajja e mawalungaka. Iyaro nakada aga pidana iya bawang kada gampang mi je pale iya. Itu dia minta kepada anak. Walhasil mate tongeng ni iye lapong indo, dia meninggal dunia. Iya wettunna mate lapong indo, banyak orang yang hadir memberikan belasungkawa. Mega ladde tau hadir, nasaba ya jamaah taklim berjamaah, jamaah ji. Ya. Banyak orang hadir. Iyaro anakna apa engka toje ke aga-aga makkasolang, aga yang madentu tu kasiri makkasolang. Masiri iya anakna ko iyaro wajunna indokna maraye. Nawalungengngi nengka je wajujunna maka kanja. Ya. Wajuju yang bermerek isesa merek. Iya ni makanja iya ni. Kenapa ini yang sudah usang ini, tanana mappulo taunni napake indokku iyewe. Woi mesa ni makkada tau ni. No nak jiwe dena. Nama kami gaga kan indo. Walhasil aga napigau? Wajujunna kaminang makanja'e, nawalungeng indokna, tennia iyaro nassurong indokna. Tennia wajujunna napake pakalebbi uleng Rajja. Iya ko mate tauwe kewajibatta aga? Apa kewajibatta ko engka tu tau mate? Nomor siddi, dimandikan. Yang kedua, dikafani. Yang ketiga, disalatkan. Yang keempat, dikuburkan. Itu fardu kifayah je. Ya, ko engka tau mate, ye, tappa tajama, ya. Ye pura idio, purani iwalu indokna, purani nassempajangeng indokna. Ya. Iko engka tu tau mate, kaminang makanja e massempajangengi, parellu tissengi itu adalah anaknya, ahli warisnya. Iyaro kaminang makanja, bahkan ko engka imang massempajangengi tau matewe na de nillau permisi okko ahli warisna, makkedani ri gurutta to pandita, de nessa sempajanna iyatu imang. Harus itu dulu, kecuali iyaro anak-anak e ya memberikan mandat kepada imam. Kada idi na iya kasi wae ya. Tapi cilaka pada cilaka anak ko pacappura ya sempajang indo e, Masya Allah. Jadi harus dia ya. Jadi perlu manekki idi tu magguru massempajang tau mate. Ya, aja talengngi tau nasempajangeng. Kitalah yang salatkan orang tua. Ya. Aga kajadian? Iyaro kajadiangnge mateni indokna, ilemme'ni, alena lo lemme'. Pura ilemme'ni. Ya, pada lisuni lo bolana matinro. Magi wenni ipannippi iyaro lapong anana. Engka indokna pole. Aga naseng indokna makkedae, de nacicemmi, de nakkaduami, lopa tudang-tudang ko lo pasa ko makkeda ko mate ka, iyaro waju-ajukku, upake pakalebbi uleng Raja mawalungeng, lemmu-lemmuna nyawamu, tannia iyaro na. Iyaro lapong ana moto leng, moto to, de na matinro naele. Matterru mulli maneng iya kare loko mabalika. Meka lemo galiwi iyaro anunna indokku, meka patolai kaing kapanna. Iya. Napa masiri maje nampai pakor. Loni okko dia gali, dia gali. Nakali, nakali iya. Iya wettunna nakali iyaro, malunni nakali na degaga taddengi iyaro indokna lalaki buru. Tidak ada lagi. Degaga indokna ko lalaki buru. Pini terrini. Dia mendengarkan suara. Apa suara itu? Makkedai, "Pemmali itaro cadiddi okko lalaki buru tau engke pakalebbii uleng Raja." Masya Allah, subhanallah. Tidak ada lagi di situ, diangkat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena memang bulan Rajab adalah bulan yang dimuliakan oleh Allah. Maega kemuliaanna, okko toni uleng Raja monro dara Aminah. Niga natampu Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Kene, kula kita narampe waktu. Jadi Nabitta itampu okko uleng Rajab. Okko toni uleng Rajab, 27 Rajab, ya. Nabitta dipanggil oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yolli ko Puang Allah Ta'ala. Sininna silessureng ke hadir. Jadi, yolli ko Puang Allah Ta'ala. Koniro lalenna hadis narampe. Kada jaa Jibril. Pada-pada dendek wasangnge, engka Jibril. Iwattunna engka Jibrilu siwa Mikailu, natika lokko samsangnge nabalai dadaku, pura iyaro napallaleng, kenapa? Nasuroka majjenne jolo. Makkadekko haddesa, "Falyatawadda," majjenneka, iya puraku majjenne, ya. Massempajang, pura massempajang, jokkana. Jokkani siba Nabitta. Makkomo jokkana Isra, jadi Isra. Apa iya Isra siba Mi'raj iwe, sitongeng-tongenna ko ibacai kitta'na Ande Gurutta sibawa ahli-ahli sejarah, kebanyakan mengatakan bukan satu kali Isra Mi'raj ini. Dia nasi di wettu ye dua ini. Bahkan ketua Ande Gurutta kade siwennimi na Mi'raj siba Isra. Jadi, iyaro wettue aga kajajiang permassempajang Nabitta, jokka Nabitta. Jaji ini sidi agurungnge. Kade ko tami jokka, sempajangan ki jolo. Sempajang sapar ki. Kendo-kendo ki, namo miki lo galu. Mo miki lo mappangajiang mako, kanja tu massempajang sapar ki. Ya, apalagi ke perjalanan jauh, ya, salah sapar. Nabitta massempajang jolo, meloni pamiraja, apa suruh majjenne jolo ko Jibril. Ajenne. Purana iyaro, ya, jalenni. Sidi tonangang, ya, yang dikatakan borak. Ya, malampe iya ko melo le bicara mana iya sesuai sibawa ko hadisna, malampe iya borak. Ya. Iro iganna borak, ko iganna borak memperlihatkan dirinya bahwa sayalah yang bisa mengangkat, membawa Nabi Muhammad. Ya. Nah, ternyata koro iganna borak, engka siddi borak, iko iya topa madoko, iya to pendek madoko. Makkeda Jibrilu, magatosi ko makoto. Nakkeda siponangngi pura wengkalinga asenna Nabi Muhammad, de napajau nawa-nawai tanna podo iya mana kasi matu. Ya, iyaro. Iyanaro borak yala natonang. Mendek nekero, jokkani, ya. Iya wettunna jokka, makkomo jokkana, jokkana, makkeda Jibrilu, "Ya Muhammad, insil fasalli." Eh Muhammad, noko jolo okko tu borak e. Fasalli, nappa ko massempajang. Iya wettunna pura massempajang Nabitta, makkedasi Jibrilu, "Ya Muhammad, atadri aina sallaita?" Eh Muhammad, missammoga kenro ko massempajang? Qala la, de wisseng Jibril. Nakkeda, "Sallaita bi Thaibah, massempajakko okko siddi anrong riasengngi Thaibah." Nappanna makkoro Nabi Muhammad, yaseng Thaibah. Iyaro Thaibah, iyana riaseng Madinah, makkukkoe Madinah. Kadai Jibrilu, "Okkono matu ko musalai Makkah, malaikat dapureng he." Kona, "Okko tono matu mate we." Coba anda kapang idi ipudang makko, makkada okko ko matu lo tassalo mate, i, dena nalo tassalo. Tapi Nabitta, Nabitta, kedai, "Shallaita bi Thaibah." Narapura massempajang menre si jokka si Nabitta, wettunna jokka, jokka Nabitta, nadapi si siddi anrang. Makkedasi Jibril, "Inzil fasalli Muhammad." Noko jolo polekko tenappa ko massempajang si. No si Nabitta massempajang. Wi purana massempajang, aga si kejadian. Makkedai, "Atadri aina shallaita?" Misseng mo Nabi Muhammad, kenro massempajangi? Nakkeda, "La, de' wisseng." Nakkeda, "Shallaita bi Turi Saina." Massempajakko ko siddi anrang riaseng Turi Saina. Haitsu kallamallahu Musa, anranna Puang Allah Ta'ala mabbicara siba Nabi Musa. Okko, Turi Saina. Nappanna lakkoro Nabitta. Menurut sejarah iya engka ibaca ri lalenna kitta e, iyewe bulu e yasengnge Turi Saina e, wettunna numungka malaika makkeda melo Puang Allah Ta'ala mabbicara siba Nabi Musa, sininna bulu e kedo maneng mappitangngi keangkuhanna. Makkeda, "Okki iya tu matu Nabi Musa monro." Niga bak de nakedo Turi Saina, aga naseng makkeda, "Magatosi ko de mukedo kamana ri bulu e, mappitangngi kelebihanna, yang tertinggi, yang," nakkeda, "Aga je kasia memang saya itu ko ibandingkan sayalah yang terlemah." Nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Iyanaro koniro musuro Nabi Musa. Kenapa? Karena dia tawadu." Ya. Tidak bangga. Okko ri Turi Saina. Pura massempajang dua rakang, jokka si Nabitta. Nappa makkongo jokkana, kedasi Jibril, "Inzil, no siko massempajang, no massempajang." Purana massempajang, makkedasi, "Misseng mo kenroi massempajang?" Nakkeda, "De." Nakkeda, "Shallaita, massempajakko bi Baiti Lahm." Ko bi Baiti Lahm. Sina sira sira lakon ke hadir, darang, matteru, malampe iye ko Isra Mi'raj. Ya. Matteru Nabitta nadapi Baitul Muqaddas, koniro Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Ya, siruntu maneng nabi-nabi. Nabitta massempajang koro, tenna massempajang Nabitta alena isuro mancaji imang. Ya. Narang pammiraja i Nabitta menre. Tenna mammiraja langit pertama siruntu i Nabi Adam. Aga nita koro tenna massalamualaikum. Makkedai pangonronna langi'e, "Man anta, niga tu?" Nakkeda, "Iya Jibrilu." Nakkeda, "Niga musibang?" Nakkeda, "Sibawaka Nabi Muhammad." Kada, "Isuroni?" Kada, "Iya, ini perintah Allah, timpakang." Siruntu Nabi Adam. Ya, wettunna massalamualaikum, nita, aga nita koro Nabi Muhammad, wettunna sita Nabi Adam. Iya, tuli terri, iya ko mangolo kanangi Nabi Adam terri, ya, mangolo kanangi macawai, ko mangolo kiri terri. Iya ko pura si terri Nabi Adam, ya, macawa si. Aga nita, iya ko mangolo kiriwi, nita iyaro anak appona, sininna isi ranakai, makkeda, "Weh, kamana rekasi isi ranaka?" Iya napoji tuli mappangewang. Kemana nih? Siapa yang kata mappangewang itu bukan ahli surga? Tidak ada hadis. "Man kana fi qalbihi mithqala dzarratin min kibrin la yadkhulul jannah." Niga tau engka. Apa iya tu nappangewang? Itu nasengngi alena tu, salamani iya. Itu tambah borok. Man kana fi qalbihi. Jadi, sina sir-sir salakar. Iya, ko mangolo kanang si Nabi Adam, aga si nita karo we, nita maneng iyaro, karo we kamana nganana appoke. Iya, tamai ku lalenna. Begitu sampai langit ketujuh. Ya, koniro. Ya. Nabi sallallahu alaihi wasallam, Sidratul Muntaha, ke aras, dia terima. Iya naro naterima Nabitta. Aga, nomoro siddi sempajang. Yang kedua, dua ayat dari surah Al-Baqarah, akhir surah Al-Baqarah. Tabaca-baca ya, Rabb. Masya Allah. Amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Pahalanya luar biasa, kemuliaannya luar biasa. Orang yang selalu baca itu, kebutuhannya dipenuhi oleh Allah. Ya, dijaga dari setan. Dijaga i pole ko setannge, dijaga dari, ya, kemaksiatan. Itu luar biasa. Coba ta, kalau nak kita ya kan, ya, ko meloki matinro, tabaca ya. Tau apa kata tuli melo pejariki itu dilindungi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sempajang naterimai Puang Allah Ta'ala ini aja tangga biasa iyewe. Apa iye coba anu mabiasa, Bu? De' ni yulle tarimai Puang Allah, Nabi Muhammad ko. Nakiringeng mi Puang Allah Ta'ala. Iya na narampe okko surat Toha. Okko surat Toha narampe ayat 132 narampe itu. Aga naseng Puang Allah Ta'ala. Wa'mur ahlaka bis-shalah, perintah lalui keluargamu massempajang. Magi? Karena ini salat luar biasa. Luar biasa itu fadilahnya ini salat. Wastabir alaiha, podangi nasabbara pigau'i. Apa mega mukki idi massempajang, tapi ini perintahkan keluarga, idi mi massempajang, engka ro anak idi nassempajang. Engka ri bapak nemmak na depa nassempajang. Pole ni di masigi engka depa nassempajang issa. Iyana, wa'mur ahlaka bis-shalah. Wa'mur ahlaka bis-shalah wastabir alaiha. Podangi nasabbara pigau'i anak engka de na jama iyaro. Aga naseng Puang Allah Ta'ala, la nas'aluka rizqa. De tu nengka willau ki ko napodangi Puang Allah Ta'ala, nengka willau ki ko dalle. Nahnu narzuquka, iya malekko dalle, yang penting makanja sempajang. Ah, iya. Makanja ki sempajang ta. Mega tau massempajang, de na makanja sempajanna. Mage nakan namo Fatihana de tu natuju. Iya nero, ya, saya pernah siba teman lebih tempat jama, maka maga di ko yale isara. Bare engka ko to pole mateta baja sangadi isalai yewe anronge engka passengera, makkeda yeko alena tu biasa makko. Iya. Iya. Pekko carana natuju. Jadi ku makanja mi insyaallah. Kada Puang Allah Ta'ala pakanja sempajammu, ya tu pa pakanja ke ketutunganmu. Masya Allah. Magi nasaba ira sempajang. Ya. Maka kulanna hadis kudusi, karena ubaca kita hadis kudusi, aga naseng koro, "Inna anzalnal mala." Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Upaturungi waramparang." Di waramparang itu napaturung Puang Allah Ta'ala. Al-mala itu harta. "Upaturungi harta." "Inna anzalnal mala." Liiqamis shalah wa ita'is zakah. Sarekkoammengngi, itettongengngi sempajangnge. Yaitu kongka harta nalekki Puang Allah Ta'ala gunanya untuk, ya, pekko carana iyaro nipake dulu untuk melakukan salat. Nalekki motoro, pake motoro untuk salat. Nalekki waju-waju pake untuk salat itu. Inna anzalnal mala, napaturungi, sesungguhnya Allah menurunkan harta liiqamis shalah, sarekkoammengngi, matettongengngi sempajang. Wa ita'is zakah. Dengan kamu keluarkan zakat. Keluarkan zakat. Sini sudah salahkan ke hadis. Jadi kongka tu dalle nalekki Puang Allah Ta'ala ipake untuk, ya, mendirikan salat, ikut cara mendirikan salat. Wa ita'is zakah, dan mengeluarkan zakat. Engka siddi hadis sampai baca lagi. Ya. Ini mengenai masalah zakat. Engka tau okko lino, ya, di sisami pasu zakat. Jika baca siddi hadis, iya hadis e, pole ko Ibnu Salamah an Sabit. Pole ko Anas, ya, bin Malik, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qala, makkedai ro hadis e, "Yu'ta birajulin yaumal qiyamah min ahlil jannah." Engka siddi arone. Iyaro arone didatangkan pada hari kiamat. Yolli matu ko kama lino siddi arone. Iyaro aroanewe min ahlil jannah, isa suruga. Isa suruga. Iya wettunna yolli iyaro, fayaqulu, makkedai Puang Allah Ta'ala, fayaqulu Allah azza wa jal, "Ya ibnu Adam, kaifa wajadta manzilaka?" Maga masedding anromu ku lalenna suruga. Isa suruga ipodang makkoro. "Kaifa wajadta manzilaka?" Maga masedding monro suruga. Fayaqulu, "Ay Rabbi, e Puang, khaira manzilin, de' nagaga sedding kakuranganna, engka manenni de' gaga isappa makkalaga kakuranganna suruga." Khaira manzilin, sebaik-baik, paling baik tempat itu adalah surga. Fayaqulu, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Sal wa tamanna, engkaga parillaumu? Engkaga gaga memillau?" Isa suruga ipodang makkoro, "Engkaga gaga memillau?" Naka, de' naja sedding gaga memillau, engka manenni sappa. Itu suruga, tidak ada lagi kekurangannya. "Sal wa tamanna, engkaga memillau?" Puang Allah Ta'ala balengngi, "Engkaga memillau?" Isa suruga napodang kada, "La, de' nagaga memillau." Engka manenni, engka. Lalu dia mengatakan, "Ma as'alu wa tamanna illa an taruddani ila dunya." Kecuali talekka ising. Iyaro, serius. Kecuali talekka ising, meloka lisu. Melo ilisu untuk apa? Melo ilisu lao jihad. Apa iya jihad, pahalana ko seddena Puang Allah Ta'ala. Masya Allah, luar biasa. Melo lisu jihad. Ini hadis pertama. Kedua, aga si nakkeda Summa yu'ta birajulin min ahlin nari. Puang Allah Ta'ala nolli to siddi aroane, iyaro aroane min ahlin nari, isi ranaka. Isi ranaka nolli. Iwettu nanolli ro kada ta'al. Nappa napodang, nakkeda, "Ya banu Adam, kaifa wajadta manzilaka?" E, ana' appona Adam, isi ranaka. Maga masedding anrong. Iyaro wettunna suruga, kada de' kalamahan, engka manenni isappa. De' gaga isappa, kada kelemahan. Fayaqulu, "Ay Rabbi, syarra manzilin." Makkeda isi ranaka, "De' nagaga, de' je' gaga, de' je' gaga nyameng okko monro." De' gaga nyameng. Syarra manzilin, sejahat-jahat tempat, sejahat-jahat tempat. Makkedai Puang Allah Ta'ala napodangngi, Iyako walekko, napodangngi isi ranaka, iyako walekko lino siba upennoi ulaweng, meloko ga sellei iyatu anroammu siba iyaro ulaweng. Podangngi isi ranaka, walekko lino upennoi ulaweng, meloko ga sellei ranaka, asuna meloko ga. Nakkeda, "Na'am ya Rasulullah. Meloka, lebbi baik iyatu abbereng lino penno ulaweng daripada monro kuanrong." Aga naseng Puang Allah Ta'ala, "Kadzabta, mabbelleko." Mabbelleko. Okko lino uillau dua sitengnga persen de' mabberengngi. Asammu de' muki okko ri nama daftar penyumbang tetae. Magi nengka lino penno ulaweng meloko sellei, iya, kadzabta, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Kadzabta, mabbelleko." Iya, mabbelle. Oke, ko walekko lino penno ulaweng meloko selle anroammu ko ranaka, nakkeda, "Iya, wasellero, labbireng iyatu," nakkeda, "Kadzabta, mabbelleko." Iya. Kada sa'altuka ma huwa kullu min dzalika falam taf'al fayuraddu ilan nari. Puang Allah Ta'ala nalai paimeng iyaro roane napatamai ranaka. Makkeda mabbelleko, ko lino walekko dalle. Usuroko passu dua sitengnga persen. De' mumelo. Iya, pak tujuanna itu harta cuma dua. Karena tujuan. Iqamis shalah wa ita'iz zakah. Sininna sila sira-sira kongke hadir. Ya. Jaji intinna miraja taiyewe, ya, katu kanang-kanangan. Napoleang Nabitta sallallahu alaihi wasallam, wettunna pole mangolo ko Puang Allah Ta'ala, aga iyaro nomoro siddi, sempajangnge, aja laloki gaga. Ya, capa-capai sempajatta. Nasaba iyanatu sempajangnge, paggoncinna suruga. Miftahul jannah. Miftahu kulli khair. Paggoncinna sininna decengnge, sempajangnge na tanha anil fahsya'i wal munkar. Ya. Ko engka tau naseng tama, de natama suruga tau de namakanja sempajanna, de natama suruga tau de. Masya Allah. Jadi aja kita capa-capai. Sekira makoni pola tukangi, lebih kurangnya mohon dimaafkan. Saya akhiri dengan ucapan subhanakallah wa bihamdi. Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.